तोरे घरा गई रही ही। केथा बिना घरा पहुँच गयू तू? अरे, नहाए जाए कहत रहू ना। अरे, नहाए जाए कहत रहे, हरियर वरियर न करी। ढूंढिया उढ़िया बांधू। ढूंढिया रखी बा, खिचड़िया के रख दे, ये अलग से। ए भैया, उ तो गंधाए लाग होई। गंधाए नहीं तो महकाए लाग होई। कहत रहे ही, हम ढूंढिया ना बांधे ही। अच्छा। तो दुइ ढूंढी हमरे भैयो के संती ले लिहू, ओहू के लियाई जाबे। भैया के संती काहे ले लेबे? बांध ले ना। अरे, अब लियाए चलू, अब इमरजेंसी में तैयार होत है, वैसे कतौ ना जात। कहत बा, "हुआं बहुत ठंडा पानी रहत, हम ना जाबे।" जौन चूर होइ गया है, ओकर लिए दे दे तोरे भैया के। नाही बहिनी, चूर दे दू, हम खाए लेबे, फिर दे दू, चूरहवा लेहे चलू। हाँ, दुइये चार ठी सम्मी बची नहीं है, नहीं सब चूर होइ गए है। चलो ठीक है फिर। तो उहे बतावत रहे तोसी कि सोचत ही कि भैया के लियाए चली अपने, उ बहुत नहाए धोए कतौ जाए खोत ना, तो भागत जैसे भूत ओकरे पकड़त है, पाप बहुत बा ओकरे ना। अरे, न चले तो बताऊ, छिदवाए चले होए। छिदवाए के? और का? नाही, उ एक दाई पहले कहत रहा चलब, अब कहत है कि हम ना जाब। और जानत कि हाँ, ट्रेन के टिकट ले ले ही। हाँ, तब तो भैया नुकसान होए, फिर न लिया चलबू ना। हाँ, टिकटवा के पैसवा जाए, यही बिना कौनो बुच्चा दइ के लिया चलते। और सुना एक बात और। हाँ, बतावा। उ सुनिस ना कि हुआं मनई भाग दौड़ बहुत करे हैं, बहुत का भो भैया, बड़ी भगदड़ है, तो ओकर और चूनी सोटा हो गया है। हाँ बहिनी, भगदड़ हो गया है, मनई सोवत रहेने, ऐसे चढ़ चढ़ बैठा है उनके ऊपर। बोला, अब का करी बतावा, कि ट्रेनिया के टिकटवा न खराब हो जाए? ना, अभी चला जाए, संगम तट पे न चला होए, अगुए नहा ले होए। हाँ, अगुए नहा ले होए। का करबू, और का, कुल गंगा माई तो बाटी। हाँ, जहाँ देखे होए मनई ना रही है, वही नहा ले होए। का करे, बहुत भीड़ में चले होए। हाँ, सही। अब हम बताई, उहे टिकटवा के नाते जात ही, नहीं पीछे जाइत, अबहीं न जाइत। सही है, चले के पड़े फिर। हम अगुवे हरियरवा दुइ चार दिन का कई लेई। हाँ, कई दिन रहबू? अरे का, दुइ दिन रहे होए ना? हाँ, सीधा पिसान लेहे चले होए, बनाए खाए होए। हाँ, लेहे चलो थोड़ के। का करी हो, अटवो नाहीं बा हमरे। चला, तू आलू वालू ले चलू, आटा हम ले चलब। चला, हरियर की लेहे चलब, धाम में चलब, हुआं जौन अटे खराब ना लागे, कच्छाए नहीं है, कच्छा था चुरई तो। ई तो वहाँ मनई कहथिन कि धाम में खाना बढ़िया बनत है। हाँ। चाहे जैसे रहे बने। हाँ, हरियर की चलते ही, ननकई और बेराय के लेहे चलबे। तो तू हरियरवा न करबू? हरियरवा? हाँ, हमरे गोहूँ मा जाइए है, उचार ला फिर। हाँ, एक ही हमरे भैंसिया है, चलते ही भाई तोहरे खेतवा में उचार लेइत है। हमके तोके बताए देई, हम गए रहे हरियर उचारे ही। हाँ, उनके बड़का का उचार के लेके आए हो। तो कब चले का है? भियान चला। चला ठीक है, फिर उचार उचार ली तो भियान तैयार रह। हाँ, भियान तैयार रहो, हम चलते ही फिर। चला ठीक है। चल, ले, जल्दी जल्दी जाए के है। स्नान होई। अच्छा, स्नान करबे कि नहाबे? अच्छा, स्नान करबे। नहवाई देब जाए के। नहाबे? अच्छा, अच्छा, बहुत ठंडा पानी है, कैसे नहा लेबे हम? अरे, वहाँ गर्म हो जाए। और ठंडा पानी डाल दे, और ठंडा पानी डाल दे। बर्फ रहत है? और का? हम नहाब, आप ना का? और तो ओकर पकड़ के। राम, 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 ना हुआ। नहाब पकड़ के। पकड़ के ना हो गया। अब एतनी भीड़िया में हेरा गया हो, हेरे ना मतलब कि व्यवस्था अच्छी है वहाँ। अच्छा, तू सब तो बहिने तारा था ना? हम जानत है, हम देखा वही ही ट्रेनिया खड़ी होई, भागा फुल। योगी मोदी व्यवस्था चल गया, कहूँ हेराबे ना तू। अच्छा, हेराब ना, बिल्कुल ना। मतलब पुलिस वाला ना। यार, आए फंसे यार, ई तो गजब आए फंसे। ठंडी लागे, पैजामा अपन ले पहन ले हाथ में। एमे तो खुदे ऐसे इतना हवा है, काका। कुछ ना है, तो बहुत दमदार चीज है। इनर उनर हो तो मानू ले, पैजामा तो हम ना है। चला जाए तो भैया हो, नहाया जरूर। ए, हम तो फंस गए आई के। अरे, नहाया जरूर तू। नहवा देबे काका का? नहवा दे, पनिया जल भर देबे, माँ तू। अब का करी, हम जब फंसे। बुढ़ौना भले हुई हमारे, फिर आई के बाद। अरे, अब अहीं होते तो चार ढुंगुनी खाबो करते, देखा तो रोज। गति हो जाती है। जन शौचालयों का प्रयोग करें। स्वच्छ जन शौचालय। प्रसाद तो मिलता है। जहाँ जहाँ घूमत रहे, कुछ ना कुछ खाते रही सारे। देखा चाहिए, पेटवा भरा है। अरे भाई, हेरा पाउच नहावा जाए। कब से तो हेरा। प्रमुख। घटवा देखे, हाँ? अबे नहीं देख पाए, हाँ? ये तो तिरुपति बालाजी के दर्शन कर लिए होगा। हाँ, दर्शन हो गया। पुण्य तो मिलते बा यार। हाँ, हाँ, ठीक है, और क्या करें?